O kerimos le Isusosko. Andal gjesa kodola, o baro thagar o August porunčisardeas kaš te kerdol jekh rečesãmãnto anda saoro thagarimos lesko. Kadava sas o angluno ginimos, haj kerdinjajlos kana sas guvernatori o Quirinus ande Siria. Sea džanas andal foruri katar sas lenghi familija te ramon pes. O Iosif gelos i ov anda o foro Nazaret, anda o cinuto le Galileako, ande Judea, ando foro le Davidosko, kaj bučolas Betleem, anda kodoja kã sas anda i familija le Davidoski, sas davedištea. Gelos te ramol pes le Mariasa, saveasa sas logodime, haj savi sas khamni. Kana sas ando Betleemo, avilos o timpo te kerel e Maria. Haj kerdeas pe čhaves, lako angluno kerdo, pakjardea les, haj čutea les anda ãk ezla, kã nas than anda lende ande hodaja lačhi ka leske neamuri. Ãl čobaja aviles ko cinoro Isus. Paša o Betleemo sas nište čobaja, kaj bešenas avri po kãmpo, haj pãzinas pi turma e reat. Haj ãk ãngero le Raesko sikadilos lenge, haj e slava le Raeski učhardea len luminasa. On darajles but zurales. Dar o ãngero phendea lenge: Na daran. Kã dikh, anav tumenge ãk vestea lačhi, ãk bari bukuria anda saoro poporo. Agjes kerdilos tumenge ãk Mãntuitori ando foro le Davidosko, savo si o Hristos, si o Raj. Ita sar va prindžanena les: va arakhena ãk cinoro pakjardo haj čutino anda ãk ezla. Haj anda ãk data le ãngerosa sas ãk armata bari ãngerenghi anda o čeri. Haj lãudinas le Devles: Slava le Devleske andal maj opre thana, haj pača pe phuv, maškar ãl manuš savenge kamel lengo mištimos. Pã če teleardeas ãl ãngerea lendar ando čeri, ãl čobaja phendes jekh avreske: Atunč hajda te džas ando Betleemo, haj te dikhas e buki kadaja kaj kerdinjajlis, anda savi dinea amenge duma o Raj. Sigo teleardes, haj arakhles le Maria, le Iosifos, haj le cinoros čutino ande ezla. Pala so dikhle les, phendes so phendinjajlo sas lenge anda kadal čhavo. Haj sea kaj ašunde kadal bukea, mirisajle katar so phenenas lenge ãl čobaja. E Maria, saorã vorbe kadala, kidelas len, haj gãndilas pes lende anda po ilo. Ãl čobaja risajles haj phenenas kabor da baro si o Del, haj slãvisarde les anda sea so ašundesas haj dikhlesas, sar phendinjajlo sas lenge. O cinoro Isus ko templo. O Iosif haj e Maria keren sar phenel e kris le Mojsiaski. Kana avilos le ohtongo gjes, anda savo trãbulas šindo tele o čhaoro, čute lesko anav Isus, sar phendeasas o ãngero anglal, dži kaj e Maria te ačhol khamni. Kana pherdiles ãl gjesa anda lengo užimos, pala e kris le Mojsiaski, o Iosif haj e Maria andine le čhaves ko Ierusalimo, kaš te den les le Raeske. Sar si ramome ande kris le Mojsiaski: Fiosavo čhavo kerdo anglal si le Raesko. Geles ko templo i te anen žerfa, sar phenel e kris le Raeski. Duj turturelja, sau duj puja porumbeengje. O Simeon dikhel le Isusos. Ando Ierusalimo trailas ãk manuš kaj bučolas Simeon. O manuš kadava sas čačo, haj iubisardea le Devles. Ov ažukerelas o timpo kana o Del va anela ažutori le Izraeloske, haj o Duho Sfãnto sas lesa. O Duho Sfânto phendea sas leske, ka ni va merela anglal te dikhel le Kristosos. Avilos andino katar o Duho ko templo. Kana lesko dad haj leski dej andine le čhaves le Isusos, kaš te keren so trebul kerdo lesa pala običej le Krisako, o Simeon lileas ande angali, haj laodisardea le Devles. Moro Thagar, akanak daštis te mukes ke robos te džal pačasa, sar phendean. Anda kodoja ka mără jakha dikhles koles saves dinean les drom te hastravel amen. Saves dinean les drom te avel prindžando katar saorë poporea. Te avel e lumina savi te sikavel bukja le neamurenge. Haj savi te avel e slava ke poporoski o Izrael. Lesko dad haj leski dej mirinas pes andal bukja kaj phendonas anda leste. O Simeon binekuvinsardea len, haj phendea leske dake le Mariake: Ita, o Del čhuteas kada čhaves, ka but ando Izraelo te peren anda leski kauza, haj but orta te phiren. Haj kerdea les ëk semno savesa el manuš va hana pes. Kaš te dikhjol pes el gândur garade bute manušenge. Kjar kjo ilo va avela pusado sar ëk sabiasa. E Ana dikhel le Isusos. Maj sas ote jekh proročica, e Ana le Fanueloski, anda e familija le Ašeroski. Sas but phuri. Traisailisas pe romesa jefta bërš pala pjo moritimos. Sas phivli dë 84 bërš. Nič ek data ni durilis katar o templo, haj složilas le Devleske anda fiosao ges haj reat, postosa haj rugăciunenca. Kjar atunči avilis i oj karing o Isus, haj karing leski dej, haj lesko dad. Haj inčeposailis te najil le Devleske, haj te del duma anda o Isus saorënge kaj ažukerenas ka o Jerusalimo te avel hastrame. Pëče kerdes sea so porunčilas e Kris le Raeski, o Josif haj e Maria risailes ande Galileja, ande lengo foro o Nazaret. Haj o čhavo barjolas haj zuraolas. Sas pherdo gogi haj o Del jubilas les, haj sas po plako le Devlesko. O Isus kal 12 bërš ko templo. Ande fiosao bërš, o dad haj dej le Isusoske džanas ko Jerusalimo, kaš te sërbatorin o ges o baro le nakhimasko, le Evreengo. Kana ov sas 12-e bëršengo, geles ote pala običej le bare gesengo. Pëče nakhles el ges al bare, telardes te džan khere. Dar o čhavo o Isus ačhilo do Jerusalimo, haj leski dej haj lesko dad ni džanenas. Pakjajes ka si lenca ando grupo, haj geles ëk drom gesesko. Rode les maškar el neamuri, haj maškar lenge prindžande. Dar kë ni arakhle les, risailes ko Jerusalimo te roden les. Pala trin ges arakhle les ko templo, bešindos ando maškar le sikajtorengo, ašundindos len, haj pučindos len. Sea kaj ašunenas les, ačhunas ujmime katar leski gogi, haj katar lesko dimos anglal. Kana dikhle les, leski dej haj lesko dad sas but ujmime, haj leski dej phendea leske: Soste, moro čhavo, phiradiljan kade amenca? Ašun, kjo dad haj me rodem tut bare grižasa. Ov phendea lenge: Soste rodenas man? Ni džanenas ka trebul te avau ando kher mără dadesko? Dar on ni hakjardes so phendeas ov. Haj gelos lenca, avilos ko Nazareto, haj ašunelas lendar. Leski dej kidelas ando ilo saorë bukja kadala. Haj o Isus barjolas, haj pherdolas gogi, haj sas sa maj plăkuto angloa Del, haj anglal manuš.